Azul inelmaden, tinelmadin. Hayi daɣ ditun ɣ yat tullist mi iga wassaɣ Awelk amarir, asfeld-nnun iɣudan. Kkant-tt-in mayd izrin ɣ yan iɣrem ameẓyan sat tferxin. Ur darsent yat, mac tudert-nsent tga tanammart. Yan wass yaɣ kra yemma-tsent. Ur tekki yat siɣ temmut. Itihel baba-tsent, mac lal-ns ur tenni istis ayamar. Yan wass tini-yas: Iqqan-d ad tejlut istik-ad. Ur ɣid mad cettant ula mad ssant. Ikelli tfel tafukt, yawi urgaz-lli istis tagant. Iggammi ad disent ingiri. Imik isɣer tasa-ns. Lliɣ ar tturarent tantla, ifel-tent yini d ixef-ns: Ad kunt iqqil Rebbi a isti. Lliɣ idda ar sers tellint tferxin-lli, imil jlunt ɣ tagant. Ar zzigizent aylliɣ ṛmint, skkiwsent ɣ ddu yan waddag. Imik yaɣ-tent fad. Ddunt ar siggilent s wanu ad sunt. Ikelli swant, ddunt ar tellint s ubrid n tgemmi-nsent. Is nn akk kksent imik, ar talla talli gisent imeẓẓin, tini-yasent: Aḥḥ inu a yemmi-nu, jliɣ itli-nu ɣ dar wanu. Qqlamt-iyi ad t-id-awiɣ. Taḍu terbat-lli s wanu, imik tnezri d baba-s lli d yuḍan ad irar istis s tgemmi, acku ur t-tujji tasa-ns ad disent ingiri. Lliɣ telkem dar wanu, yack-d sers Bamhawdu, imiker n tarwa, yamẓ-tt ig-tt ɣ wawlk-nnes. Ar izzigiz yini-yas: Kud nn nelkem kra n iɣrem neɣd kra n ugadaz, rad nzleɣ i wawlk ar tirirt. Baba-s n tefruxt-lli nettan d istma-s kkan akk tagant, mac ur tt-ufin. Aḍun s tgemmi-nsen s kigan n unezgum. Lliɣ ilkem Bamhawdu yan iɣrem, ar yaqra i midden, ini-yasen: A midden ayt ufella, a midden ayt izdar, ackat-d ad tsellam i wawlk amarir. Awlk-inu ittinin izlan. Inzel i wawlk-nnes, tsawel-d yat taqqayt imeẓẓin iḥennan ar tirir: Nga sat tferxin, ur aɣ-tri lalla, ijli-yaɣ baba, matta tudert-a. Ddiɣ ad suɣ wanu, jluɣ itli-nu. Ddiɣ ad t-id-awiɣ, yaf-iyi Bamhawdu, ig-iyi ɣ umzawdu, matta tudert-a. Lliɣ tsemd uraren-nnes, uten-as midden rrec. Ismun darsen Bamhawdu agudi n tmuzunin. Imun d ubrid ar daɣ itelli s idɣaren d igadazen yaḍnin. Yan wass ilkem Bamhawdu yan udɣar, ismun-d daɣ midden. Iqqes i terbat-lli, ar tirir tini daɣ: Nga sat tferxin, ur aɣ-tri lalla, ijli-yaɣ baba, matta tudert-a. Ddiɣ ad suɣ wanu, jluɣ itli-nu. Ddiɣ ad t-id-awiɣ, yaf-iyi Bamhawdu, ig-iyi ɣ umzawdu, matta tudert-a. Iwis n ugellid nettan izri-d f iggi n wayis-nnes, isfeld i tefruxt-lli, issefsi amarg-an lli s tenna tasa-ns. Iɣer i unḍaf-nnes, ini-as: Awi-d aheyyaḍ-an, awi-d aheyyaḍ-an. Lliɣ t-id-yiwi, ifk-as ad icc d ad isu, yarug-as uraw n wureɣ. Imik yaɣ iḍes Bamhawdu. Iwis n ugellid nettan yujja Bamhawdu aylliɣ igen, ikkes-as awlk amarir, yawi-t s tmesrit-nnes. Irẓem iwis n ugellid awlk-lli, teffeɣ-d yat terbat yusin kigan n ufulki d uɣudu. Isyafa-n kra ɣ wul-ns, yini-as: Ad ur tiksuḍt, hati sellaɣ i yizlan-nnem, ssneɣ mad illan. Iɣer i yimkiri-nnes, yini-as: Asi ajbir-ad, tegt gis uccen teqqent fell-as. Lliɣ teffaw, iduy-d Bamhawdu yasi awlk-nnes s yan udɣar yaḍnin, ar daɣ yaqra i midden: Ackat-d ad tsellam i umzawdu-inu ittinin izlan. Inzel i ujbir-nnes, iliḥ izlan. Ar fell-as ḍṣan midden, flen-t, ddun s twuri-nsen. Yawi Bamhawdu awlk-lli-nnes s tagant, ar t-daɣ inezzel. Bbin uraren. Yasi-d yan ukuray, ar t-ikkat. Imik iffeɣ-d gis wuccen iḍer-n fell-as, ibbi-t ɣ umgerḍ, ig tmi i tudert n yimiker n tarwa. Iwis n ugellid nettan tumẓ-t tayri n mm izlan, yiri ad tt-itihel. Tetter-as ad zwar yaf baba-s d istma-s. Lliɣ ten-yufa, isiggel-tt dar baba-s. Tili tmeɣra d uḥwac teɣzut tarragin. Lliɣ tezri tmeɣra, yili dids baba-s d istma-s ɣ ibergemmi lli-yas yurg iwis n ugellid. Lliɣ zrin kra n wussan, tihilent istma-s s imeddukkal n yiwis n ugellid, ar darsent ittekka baba-tsent, teg daɣ tudert-nsent tanammart. Anck-ad ad tga tullist n wass-ad, inelmaden, tinelmadin-inu iɛezzan. Tanemmirt-nnun, ar tullist yaḍnin.